Thirty-seven session we gather today. Chokri area youths have come to pray. Baptist Youth Fellowship standing as one. Call to praise till his will is done. Hosted with love at Shethaba town, a place where worship and grace abound. Here we gather with thankful hearts to praise our Lord. Never God is good. All the time. All the time. God is good. Amen. I just want to speak the name of Jesus over every heart and every mind. Because I know there is peace within your presence. I speak Jesus. I just want to speak the name of Jesus till every dark addiction starts to break, declaring there is hope and there is freedom. I speak Jesus. O tsali thi pü Jisu invite ko yo sün sa le. O tu tsali ji chon kra sa. O le khap ya ku ne pü tsü di yo kun za tsali sa le. Yes, Lord, we humble our hearts before you. I just want to speak the name of Jesus over every heart and every mind. Over every heart and every mind. 'Cause I know there is peace within your presence. 'Cause I know there is peace within your presence. I speak Jesus. I speak Jesus. I just want to speak the name of Jesus. I just want to speak the name of Jesus. Till every dark addiction starts to break. Till every dark addiction starts to break. Declaring there is hope and there is freedom. Declaring there is hope and there is freedom. I speak Jesus. I speak Jesus. 'Cause your name is power. Your name is power. Your name is healing. Your name is life. Break every stronghold. Shine through the shadows. Burn like a fire. I just want to speak the name of Jesus. Just want to speak the name of Jesus. Over fear and all anxiety. Over fear and all anxiety. To every soul held captive by depression. To every soul held captive by depression. Jesus, I speak Jesus. I speak Jesus. 'Cause your name is power. Your Jesus from the mountain. Jesus in the streets. Jesus in the streets. Jesus in the darkness. Jesus in the darkness over every enemy. Jesus for my family. Jesus for my family. I speak the holy name, Jesus. Shout Jesus from the mountain. Shout Jesus from the mountain. Jesus in, Jesus in the darkness. Jesus in the darkness over every enemy. Jesus for my family. Jesus for my family. I speak the holy name. I speak the holy name, Jesus. Shout Jesus from the mountain. Shout Jesus from the mountain. Jesus in the street. Jesus in the darkness over every enemy. Jesus for my family, I speak the holy name, Jesus. Your name is power and glory. Your name is power. Your name is healing. Your name is love. Break every stronghold. Shine through the shadows. The light of God. I just wanna speak the name of Jesus over every heart and every mind. 'Cause I know there is peace within your presence. I speak Jesus. Ko kümüza za lü thi kücho lü sa le. Ko kümüza pu che pu zü, nüko no mümüzhe tali zo, ta che vo de. I kürlü zü do, ti bai kürlü, Jisu to kümüzü le che sü. Jisu, küva thoyo, küku thoyo, kümüza thoyo. Zü zin, bai ti kürlü sü yo. O za lü thi bu sü. No zü tali zo, küsü kha künü pü phalü sü khe. Küthi künü ba lizo sü kha künü pü sü pü khe. Pu tho physical healing sü kha, kashi spiritual healing sü kha tsü do. No sü zü mülü bele. O kümüza tsale thi sü ko kuchole lü sawa. Yes Lord, tsale kha mülü sü yo. Jesus. Jesus, save the divine thirst. I should come to him. No one else can satisfy. No one else can satisfy. I should come to him. I should come to thee. Jesus, save me from weak. Jesus, save me. Puta, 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 Tsüzi ya ko tsüzi ma lü sa ni ko pu ko yo no ko Jehovah. Ha ko ko Jehovah ko ba ra ta ko si ko ba lü sa ka pu lü ki sa si te di si ke Jehovah. Hey, ya ko pa ha ko ka ba hi de ko pa si ko pa sa ni ko. Mi di du ko ko pa cho lü sa ni Jehovah to si ni no so si ko le. Ko ko tsü da Christ ni mi di ke so ko shu. Che po sa si ko de. Ke ba depression zi di ba mo to, to lü cho ma sa mo to. Ke he lü cho ma sa mo to. Wo tsü zi ta lü mo zi tsü zi da Jisu ke ba to ko to she. Pu na sa zi zi bi mo li. Kürüsü kha tsüzori pü posüle. No sü shi shi pü isi di ka home. I challenge all of you here to receive Christ tonight. Ulu kha Christ hu sü mi ku thodi no ke. Thodi no me. Aku ni ba Jehovah, müza ba ko Jehovah, ku be ko tu cho na müza ba Jehovah. No ka home. Müzale apo Jehovah, müzale, müzale ti te, müzale apo Jehovah, no to, no si, no si, tsüta li. Ha Christ apo ko gru no ni po Jehovah, che ku po so na müza. Iche ni po ku ku ve si po mo che sa sa po mo pro müza, ni che ni po so na müza. I po ni cho ku sa po se mo ta hi te, mo na Jehovah. Bible po so na müza. Apo no Christ har li küba tiji ani po Jehovah, somi ani po tiji li susar krano pu posa. Hako ani po Jehovah Christ har li tiji ani po, jole le hin sa le yo ani po le to phi phe je tha se mo ta da yo le. Mi po i po se je vo se je i po se je mo ta da hi te ani po Jehovah. Küku ka pu che se ani po Jehovah po su küku ve küku shi ka se te ani po Jehovah. Ha ani po ha to ma se mo le da se. Tüche, Jehovah, tho küme mülü zü tüche, ha cho strength mülü zü tüche, ha thi sü mo ta yo, Jehovah. Ele no ta lü da lü zo ha khri ba yo le, Jehovah. No ta lü da lü zo breakthrough sü kha sü yo, restoration sü kha sü yo, healing kha sü yo, peace kha sü yo, Jehovah. Ha po sor ka mo ta hi te, Jehovah. Me pui po sa na sa ta hi te, Jehovah. Thüma, Jehovah, che lü sü, Jehovah. U ti ni ke ti ka tu so ti lü ba sü mi no to jo sü ko tu sü sa. Sü ko stronghold ti no ko po sü ko no jo le sü ko küku shi ka sü de. Kümüla mi mi ko po ko no pa ko na cho sü bi so ko chok la mo chi ku sa mi ti du ba ku sü de ti sü ke cho. No za le ko no po za sü yo we za po ko to di de ko no pa jo ba ho to ko ti no ka pe le sa sa. Au tsü hi ke ta vo no po service le da za no ta no le de. Kra künü nüpo ha kuyo thi, hapo ko kre se, künüko se, mharko se thi sa nüpo choka. Harsi tüko invo kutu na no cho hapo kutu thi si cho yo. Midi tu ko je tha se par pro jo simi tu de ba jo ba. Kra mo thala ko cho nüpo ha kuyo thi, hapo ko kre se, ani po künüko se, zan zin harsi tüko invo le thi se kala re. Mama te kya Jisu cha mi jo mo si we. Amen. God is good. All the time. And all the time. God is good. God is good. All the time. And all the time. God is good. Yes, amen. Psalms number 113. Praise the Lord. Praise the Lord, you his servants. Praise the name of the Lord. Let the name of the Lord be praised, both now and forevermore. From the rising of the sun to the place where it sets, the name of the Lord is to be praised. Thüralo, zapo zale, thüralo mo te kasü, kunu pü chikidi si chizo ve. Sa, uko Friday na arrival bo tisi kütso, delegates thüma hi kühüro kütso hi. Kunu pü no class hi vori bo uko sü pürü sü kidi tülo hi. Uko me püri sü, sü kütso, u sü da mo. Kunu rüno sü pürü sü vo kina. Thüshü thüro, küthesü sü kasü kunu pü lisi tisi yo. Sa, tisi zo shiri, uko program bala lo hi. Pürü sü lo li lü re. Uko mpü di hi, kese ko ngo ba, tade kedi sü tida hi ke. Uko mo tü, u lü kha tisi no sü, kunu pü chüsü. Mu, tasü, utho te chi, u ra vo salak to tüchü. Thüjo pü, mu shiri, phesho bu tare tino sa, tasü, utho te chi lo vo salak ke, ti kedi, sü kasü, kura ta lo mo tü challenge shi kedi tisi yo. I program ti bithi mta shiri ba ko phizü kimse sala züdo. Leader, Mr. Vikuto Kezo. Speaker, Reverend Dr. Chikrove Cho. Invocation, 37th session we gather. Mr. Kujoto Kezo. Bible reading, Miss Besuvole Nyikha. Message, speaker. Topic, Standing Firm in a Shifting Culture. Prize distribution. Installation of new office bearers. Benediction, Reverend Züthohü Kezo. Closing display, Khulazu Bawe Baptist Church. Tsüsü program hi thimta, uko program yoshi tüko mülüsü, tsühi utü khasü, uko invocation thizü küto yo, Mr. Sekutan, thingo chüzü yo. Kura thole, thishu thürho, zapo zale bese, uchimo rheketse, Kümünipü Jehovah, mora siwe. Süsa, tha Chokri Area Council Chairman mu pütse kebe seno, u area te thige bako. Süsa, Throsarli tuta thige ba, Mr. Methashe, mu member ko. Apo, vose, u Throsarli, u area, methi ke hui hi bizi bole hi. Tha se, thejo chotsa keve, kha tsike tsüla, neko kümüza, ke thezi posa yoi. Uji jo thati, chie povo, hema hema tro hi bizi bole. U Kümünipü che, u re thesi sino, a kütsi biye. I thati do shi, mala me sida no, neko thejo re yin sa no, o tha de ve. Mha bo jo le kütsi che, ale shi. Mha bo jo, theti hi vo pra ke she. Kümünipü chü pha ko ho, shiba. Neko, uko phe, u zü, küthe da no. Neko tole no vo u Kümünipü rüthe da de. Neko küchüli tsali phe ko se ha ko se mo de. Neko ti bi no u Kümünipü rüthe wa shi. Neko tole re, Kümünipü rüthe de bi de. Neko shi ha zü le, kütho zü le no, u Kümünipü rüthe wa de. Hako süko sü se mo de. U le shipi. Mha ke tro le, le ke si ye. U pe thi do da tho, si mo. Ele siri, u ri, baro sa ba bu da ke to. Mini kirin pungu bu ba zo de. Zu do te si na che ba da ye. Ba da sa ye na che le de yo. U bara so, baro sa ba bu che ta ke to. Mini kirin pungu ba zo de. Neko humi aki a pu sa re chi ya da to. I neko tene chi ya da to. Zi u i thomi ko, a che ba zo ko. Ni ke na ke se wa che ri pe thi ve mo si. Ke ta ye ta mo ze la no. Ere i neko a hü ngo ba le. Mha chu pu sün sa ze, i ji bi la neko mhe le tha le se. U Kümünipü Jehovah mo ze. I tha bo neko mhe le tha ho. I hü she ne pe. I ma se ko mo pe. I bo neko la ke choti ke to se shi mo ke zu we. Ale Kümünipü la i tha bo neko mhe le tha. Peter ke mha ke ze. I bo se. Mira no, a va ta ti da no, Kümünipü Jehovah Ropü ke tü vo, a che se, a ke hi ke mu che vo, nye po i tho che no, i ti te me chin shi le ta do de. Ti te me chin pu mu zo va no, me chin shi le ta do de. Neko küchüli ta le ko fere nye o, i ale shi tra va de. I neko pu se mo de ho. Ale Kümünipü u ti keve ka sa po ju cho bo ri. Neko la ke cho ti keve. Ka ke sa la. U tüta miko. Ba ho shi ni po le le ko ma za. U Kümünipü ma za we. I ke tho le si. Verse pe kena phi se no. Ke ze se, mha ke tro le, u Kümünipü kümüza po pha hore. Sila uko me tiko hi va si Jehovah chuse no, Apo. Kümünipü che thejo da ke zü, sü chi de, ji ke zü i sü sü. Münye no. Leba, mi ke thole si phi la sü do. Pe tha ke sü, che zü, te tha le po ke zü. Mfeni bu trust pui. Si ba le, jiu ntsüki kiri bu zü ta he. Pesikeshü chapter 3 verse 18, 22. Mha nyilieketuo la, a n bu, a kinu mi pie thekemesakewa sona, siro n kemenga hie lieketuo, pfhe kekra, mu mha ngulieketuo la, mhi keva daru thrülienu tarhoshüya. A kehoupuorei the a kezha khe, ru mu pie chedi pethaya. Süla thetho chüdi thenou kediliecie. Hare, a kikha ki thadi kikha ketu thaya. Kehoupuorei a pfhe sidi kikha thoshüro, a puo ki ledi puo ze hetyo, mu puo rei a ze hetyo. Kuolieyakezhamia, a kuoliedi a Puo kediba gei puo ze baketa tuoi, a sümia bu a ze a kediba gei balietyo. Kehoupuorei u nyie kenyimia bu Ruopfü-e kehouko ki kepu pfhe rünyüliecie. Kümünipü je. Uko Kümünipü po ko thre hi se ke do la, uko ko va se, po ko ba be va se Jehovah shu za, po ke che yi se. Jehovah se, Jehovah se, Jehovah se, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, Nepo Jehovah. Hallelujah, Nepo Jehovah. Nge ma za ke thing ti pu tsü le tson di le. No di bie no. Ai ya thring ngo me je. Nipo Jehovah ha tse nu ne ko thring ngo me je. Ku te ke ve pu ma ke re. Hi bi bi bu tse. Ha tse nu ne ko tse. Ha tse ne ko tse. Ai Nipo Jehovah ha ko po no hi le hi bo. Don ha bo tha ke to hi. Tro ne ko hu bu ri zü shi. Nge ma za ke thing ti pon di. Po tsin tson di le. Nye po nza po za le chi de. Mi pu bu ke zi hi, nye po nke ma za ke thing ti po do do. Po ti tson di ke zi ba mo no jo bo se. A Nyepo Jehovah, nyu ne ko, me te ko ke tso chi de. Me te ko po nke ma za ke thing ti po de. U ma le le no, tru, an ho de. A Nyepo Jehovah, no phi me je, jo bo se. Ha ti nyu ne ko hi. A Nyepo Jehovah fü ke ngu mu sü, nke ma sa je, ke fü ke ne je, ke rhe je, ke la ke je re nyu ke ba la me za mo. No jo bi bo ko tsü de. Nyu ne hi ko hi pu no pün ha sü re no. Tha na ka mi do le, mha küzü, Solomon mha se kümüzü, no Job sü küzü, Jisu January mha se mha lü küpü kümüzü kümüzü cho, thele kari thele kümüzü kütreng kümüzü je, i tho küti nji kübü, i tho lü bu kütho, non the jo mürü bu sü, ha che nü ne ko tsüdi, mha phrüma za küthe küzü po tsili tso küho, kütho ba küzü, no mha phrüma za küzü sü ko küda bu sü, ha che nü ne ko mha phrüma za chi se no, u ko bo no pün ha, sireno, ha che jo thi ke sü rhosü, ha che jo thi ke meni siri. A Nyepo, a Jehovah, no phi me yeno. Than the jo ke tre ke zuma rübüsa tsü nü ne ko tsano. Vori ke to tele ko pulo. He, Nyepo Jehovah, the ke sa hi ko hi pulo. Nza thi ke me lebu ke dola. Ha ko Nyepo Jisu nchele. Ha ke tro chomo ke shikuru. Ha che cho cho zo. Ele Nyepo, no phi me ye. Mo ke shime te ko rhopo je jo shi. Thümo je jo mha phrüma za shiri, ke tsübü ha tsü nü nü me te ko tsü de. He, Nyepo Jehovah te zü jo le thüma di te vo hi le ke hu ke ngö no the jo i do vori shi. No jo ba sü me te ko tsü de. Ke me sa ri ke pho bo no me te ko ma le le re thi de. Si je u trim hele, u ma le mha le, nji ko yi bu se, u ke ma le thi ke me ne, u ke ma le thi ke te pu. Ke ma le mi o za si ko, thi sa me ri ko, re pu si ko, the jo ko pu tho ko, the jo ngo phri ke do la. No jo ba se. Ke vori me te ko tsü de, a Nyepo, a Jehovah, me za ho. No jo ba ha chota me te ko te, ha i tho me te ko tsü de. A Nyepo, a Jehovah, no phi me ye se. Hey, to te di jo le hi, Nyepo Jisu. Nza se no ke hu ke ngu bo ke, shu de le vo tha la ke tso mha me te ko khi me to ngam ha ti. No chir si ke to shi, tri se, pu ti me pu se, pu po ke sa so te te no. Mha thoko thi vo ke ve, no ke me sa ve ke po le no pu tri pu ko yo sti. Hey, a Nyepo Jehovah, nke do je phi si ke to. Nke chuli tale ko thi ke level ni za chi si ke to. Hey, Nyepo Jehovah, pa ke tri ke nje bu se, o ni ne ko me ti me tri si ke to. Ha ko ke me thao she ni no tri si ke yo se. Pi pon me du ke ma te, nke le ke ma te no. Nje ke se ke re li. Nje ke tri ke ke he ke ni ji ko. Pu se ni ne ko va chi si ke to la. No ke pu ke ne ke rhe bu no, pu ta pu mülü no, pu se shilü no, ha pa ri no, thüma me tsü mülü lü no, thüma me tsü mülü, nze ke me chu ke ta ko te sü wen phalü vori ke to. A Nyepo Jehovah ke la ke, choba jo ke ta me te ko bo ke la ke yelü vori ke to. No ke pu ke ne je ke rhe je ke pu bu no. Tha pu ta pu mülü ha phra vu se thüma va thi se ke ve no ke pu ke se de. Ma ha ko hi ji hi re ni no vori ke ze me te ko bu no. Ha ko mülü ji ka thi vu se, nji ko ye no. Ha thi me pü ke do na phi me je na ha ko thri sti. Ke ze ke le hren ke de jo chu ko nya ha ko nje mo lo sti. Amen. Jehovah tse, Jehovah tse, Jehovah tse. Oh, noko müza ho. Uko tsühi acknowledgement ke do ba ke tsühi do. Tsühi invocation thi ke sü yo Mister Siko ta thingo no mzari va pü. Tsühi uko CABY ze ko do pu dang zai. Sa tsühi ho ko na psho thi ke to Mister Kujo to ke so. Uko benediction thi ke to yo Reverend to ke so. Sa uko Reverend Velachi Khamo, no shiri. Sa shiri u association, u fellowship jila jo, paka do paka sa steward shi ke ba ko, decoration committee ko, sa praise and worship team ko, sound system shi ke ba ko, noko müza shiri. Ha hi ka sü u fellowship hi rütra ta de, jikidi. Ka noko mese sa mo, noko mpe ko. Stewards ko, mi pe ko ko. Pe kidi chi dong za. Decoration committee ko shiri. Mi pe za mo, noko ke za do yo. Decoration committee ko, praise and worship team ko. Sa sound system shi ke ko, sound system. Ex-president ko, Ex-president ko, umi. O, thisi zo do. Sa tsi u ko message shüso tsü ba. Themizumi Baptist Church, Phusachodü Baptist Church, sa tsale küthi, uko Youth Fellowship, chila jo, office bearers ko. Tsale pü thi sa libu, kasa sa ko tho kinyo. Singing the Lord's symphony and trading, wanderers on the mountains astray. Come unto me, his message repeating, words of the Master speaking today. Going afar, going afar, upon the mount, upon the mountain, bringing the wanderer back again, back again. Into the fold, into the fold, my Redeemer, of my Redeemer, Jesus the Lamb for sinners slain. Singing the Lord's song, pointing to Jesus, souls that are weak and hearts that are sore. Leading them forth in ways of salvation, showing the path to life evermore. Going afar, upon the mount, upon the mountain, Mürüba, Jisu a mürüba. Metüko küzü külühü sü amo küsüti sü mese. Kümüsa tho, kürütho Nyepo Jehova. Müzale, no di tsü di de u shiri no hako thrü hako ngo me Jisu shi. Ha chotrimi thrü sarli ko no ha Nyepo, davo sü thethi kümüsa hi lahi. N resü küba ko lano, küthü sü sü n tsüyo. Apo Jehova, sisi se, no jo sü no ha chotrimi thrü sarli ko tsüsü, ha chotrimi ko tsüsü. A Nyepo hako no n thechoko pü no cha thetsü lü mha tho thetsü thi mürü hako the, ha thetsü thi ta. Sisü tüzü zho hilü shiri, hako sü vo thethi lü küngu sü no a Nyepo. Hako no mha küdo ne uzo shiri pü vo sü, n küderü vela no, o, a Nyepo mha contribute sü küve pü te hi kha pü sü no hako kütsü la, küthü sü sü n tsüyo. Hako tsü hi n za lü, o, n thechoko pü vo sü thrü küngu sü no, n cho tho cho yi la no, mha tho thi do no hako n za lü thrü do se. A Nyepo no jo sü no mi püpü zü tsüsü de. Kha küsü pi no jo sü no mi püpü tsüsü no metüko shiri ve sü ho sü bre no u no zü ve sü, n thejo pü no, n kümüza po no, n jo po thiva zo la jo no, no jo khasü de. A Nyepo sisi se, tüzü zho hilü, n chetami ko, mi di tsü di de we, o, küve tho sü no, hako thrü küngu sü do no mürü do shi, no jo sü no hako shiri tsü, uko no ve sü rho sü rhü bi sü, n cho tho cho yi lü, u no zü ve no mha tho thiva zo la, no jo sü no n cheta che, chetami ko metüko she tsüde. A Nyepo Jehova sisi se, o mha ngui ko thrü küngu sü no, o a Nyepo n cho tho cho yi lü sü no mo. No sü ke to mi ko shiri, mha secretary she pü tsüsü no, uko no u thü zo no kelükü mü do le, kütso sü no, mi ropo karo she kela küdo la, no mha se she pü tsüsü no, o sü ko metüko she tsüde. Müzale a Nyepo hako n za lü hibi sü thrü küngu sü do sü mo. No jo sü no metüko tsüde, sisi Jisu Khrista za lü, n che cho ha mhi mo sü we. Amen. Chukunu küba joko kümüza tsale u thi do. Zü küve tsale talü, tsale kho 50 tsü. Zü küve tsale talü, tsale kho 50 tsü. 37 se. Nipu no sü phe küsa so tüyo, sirinu yo. Jehova sü ve, butü küve hina. Sa i tsüzi kütho zü phisü no ko küza küdo da lizo. Timothy künao chapter 3 verse 1 lüki 5 kütso. Timothy künao chapter 3 verse 1 lüki 5 kütso. 2 Timothy chapter 3 verses 1 to 6. Ngo da lizo, i ko mütü süshi no phisü do. U mhola kütho, teisozha thela ko. Siro, teisozha thela tsa u dzü kezie chü zo kecü tei vor ketuo rükralie. Sükisü themia u thuo u zhazhü kepfü, raka kemehu, kemelha, kemekuo, mia the pesuo, u krü die ze kemo, mia theze kemo, mesa kemo, nou shü nou je kejü, mia kejo va kemo, mia tha, mia mele, u kekha lieya kemo, u zho suo suo, mha kevi rütse kecü, kelhi kecü, mia die rünyü kemo, kuo methuo, tsiu Ukepenuopfü nei chü kecü ki rei u thuo u nei u nü chü nü kuo kecü sier tuo. Süko chazou tsa Ukepenuopfü khrü keprei meviva, derei kekuo ketho meleya. Sükemhieko therhie talie. Yeko nü pütsü tho kümüza. Kümülümi, vo kümütro, küzü kümünupü shü küdihi, di tüpüri unü shi, uko kümütro u nüriba, tsüzi püsü kühu thala thiva no, cheta chelü, vo da dova mo hu no, vo n samu vada müche. Ele u ba zi kükre, u tho u zho kükre, u Kümünupü u mülü küsü mhatho ko vo püle pü mo ndi mo. Rüni kü tünye, pü vo hüsü küdo tünye. Uko vo mha kükro küpo de, kürüthi de, küshembe pü de. Pü vo hüsü küdo, zü küve thi da küdo. U kühü, uko mi pü pü hi, zü küve thi sü da mo shü küdi. Tüpü vo rü do mo. Vo küve thi no, zü küve sü pü no, küpa külü, nküvora, po küve thi de. Alülü, anü pha ho va, u Kümünupü chu pha ho va, süsa CABYF mo host church mütüko hi müza ba, i küposa po va vele, pethi mi rüvo kümüza no tro dre thresarni mi zü kühu ba di, di dü püri, unüshi. U Kümünupü cekro lü no, pethi natsi, thüno thüpu kütre mo küdi, küzü pü thi no kümüro hü mo sü küdi, kükhoyo mo sü küdi, uko süsü thi tsü mu tso küdi tüvi thi ba be. Mha kükro lü mve phi de. U Kümünupü rüshü küdi lü, süsa sü uri vo, o zü küve süsü rünyi thi si no, mha kükro, mi mütha de, si vori di küzü süsü ri zo mo. Vele u Kümünupü di pü püsü no, u kümütüko ce po sü do va si, süsü müri vori küdi ce, uri rüthi ve. Q&A session, uko panel discussion ba di ceko tsü, lü mo to di tro pori, püsü no, u küsü mu cho sü, si no, u mha she thi mu yo de, u mha she thi mu si de, pü va mha lü la no, council sü, kühu chotha thi mo si di ba da mo. U Kümünupü müza, nyeko ri müza küdi süsü po sü yo ho. Uko süsü be o küposa pori, CABYF rüta thi vori küdiko, nyeko mhatho thi mve, nyepo vo jobo nyeko tsüde, masa lüri do, küve o thi no, u chotimi thresar li chotha thi keno, u Kümünupü za thi kümüle vo de. Nyeko mhatho, nyeko leadership, nyeko talent ko pe küva tüce, u Kümünupü chu pha ho va ba, chu pha ho va. Ya tho lü küdi, nyeko hi pe küva, mi sa ta mo de, mha kükro lü. Mi sa ta de o mo le, mi chotha thi küve, u area lü ba de, u kühu lü süri, so gifted. Esi be no, mha kükro lü, mi ceri ve bu küdi ri ta küta ngo no, u Kümünupü chu va, mi po no, u yolü Kümünupü she kümi, thi thrü de, sübi küva dolü, mha po u lü tu küva po no, u Kümünupü nü thi hü küdo, thi rüdi tüvele ba ta küdi, uko küposa pori, zü küpo mütüko ta lü süsü she va de. Tsüta li, uko youth secretary ve pako sü po sü, mha u kübü shu küdi, di po thi o ve, di po thi mo ve da, si küdi tüpülü ba. Mo che zo ta veri zü, mo tha di bi ba si, sü do hi bi mo da, u tü kütre bü vo u zo do küdi, sibi küdi tüpülü ba. Süsü la no, standing firm in a shifting culture. Hihi küta sa sü müleri küdi müde. Pü müleri mo süsü baho süri thresar limi. Süsü müleri küdi. Paul ri püsü Timothy ce po no, no thresar ba lule no, mi po no nthale ce ba hide. Nkühü lü, nkümülü, nküthrü, nzho nrülelü. Mha küve thi püsü no, Kümünupü zho po thi de, si küdi, süsü pü thresar limi che kümba tha süsü message uko mütüko la. Uko topic ko zü mütü kütete po do mo vele kükütso küdi i süsü lü va. Ebi no, uko, i ki, uko pastor ve süpra, sermon ni mo de, vele sisiri. Reverend zo hio, avi pü züpoko mütsü müce yo. Exposition veri, süsübi no, Bible hi hala müyo pü pa, u mha sheri müyo müsü u züpo mütsü müce züpo küdi. Kümüthami thita küdi, u student mi püsü u ce ve pü da süsü ce u nü pü de ta sa mo. Mo süko dolü ve müri züpü de, süsübi no, pü ce mha kükro she, uko mha kükro she ba de. Mo züpo tsüzi po do küdi ko heri la shü küdi. Süce sü ngo ba mo. I uko tsüzi phi küi zülütsü, mha culture süsü di pü da. Mo tha uko zü küsü küba thüma role di bizü da, si küdi süsü püsü no po sü. So di bi u ce rü do ba. Sibi küdi süce sü püsü küpo la do mo. Sülüsü la uko grounded on the word la lü do küba. I süsü müzü müra po sü ba. Culture süsü di pü, thüma role, total life way süsü bi. Mo thüma kühü role, u habit, u habit pü, u yola ta sü u ro u le pü, süsü pü u hüce thi da, süsü püsü no u culture, süsü bi do ba. Mo tha, uko kümüyo lü küpo do di sa sü culture of materialism süsü ba. Kümünupü ceri ce sü ce nye u mha zhü thrü pü küta, pluralism, nani tro ri küta, kürhü künye küta religious cocktail süsü ba. Postmodernism, u mha shemülü küta süce sü ba. Sübi no philosophy kütete küdi, uko süce sü küpo lü ri, müyo ri küpo pha ho. Ele süko sü kha ma no, ta lü Bible hi Kümünupü no di pü po müta no, tha pü uko tso va da. Süsü püsü no, küpo müra sü, süsü pü pe u situation hihi khü sü, süsübi no, uko süsü o, di bi hiko hi thürü da. Mori hiko hi u zü küsü küba tülü di pü bi tha kümütü da. Si küdi süsü püsü küpo sün sa ba. Timothy 2 yo 3, 1 lü ko 5 kütso ce zü, mütsü müce no mhacho 18, 18 elements of the culture, süsü ngo ba. Kara tho küta sa sü lovers of themselves. Utho uthrü, utho urlelü, utho urho, utho uthimükho, utho ulümüve, sübi küdi tüpülü ba. Süsübi no, i hihi po süso vele, tsütü hi uko selfie generation. Di pala thüma pü, utho urhe, u mütasü, mo thiva ko tsü unüri, photo booth ko tsü unüri, ma süsübi küdi, süko tsü, u culture, u ro, u le, tsütü, u mhalü di u ce ta süle, süsü tha sü küba, tüpülü ba. Narcissism is on the rise, süsübi yo. Narcissism, süsü Greek mythology. Vo, jü po ce ba no, utho uthri ngo sü di, uthri sü ngo bu, utho u ngo bu, uchu di, Chu pha küho di, süsübi ba di lü no, nha bu mve da she. Mo süsü pü, süsü narcissus, sülü sü narcissism mori, utho uthri, utho urlelü, süsübi küdi, uko süsü tüpülü ba. Mi püpü hiri, cetro ri, u tako, thenu siri, rana siri sibi no, utho u rüle lü muku no, müthi uko süsübi rüdi tüpülü, hüba mo süsü ulave mo. Man is a social animal, woman as well, süsübi. Sino, thüma no hi kümüro kümütro, hüküdi zü, hüküdi konu bü, süsüla Paul no ko pu Philippi mi ce po küdi, nyetho nyezho zhülü hide, nyetho nyerüle lü hide, vele, mi rüle lü mu kude. Mo süsübi de o mole, mi lü püsü nce ve bile no lü de. Süsübi, mo süsü Krista zho se, ele süsü zaphi de. Künao lü culture küsü künayo, lovers of money. Rüka mü nü küta, rüka hi thü ri zo küta. U mü cice mü le ri zo küta. Sübi küdi tüpülü ba. Nyeko tho faction zü lü süde. Faction lü ba le shuye la tato küba faction mo. Vele rüka thü küto tro. Humin thü bu kazan ve sü mo da la uri utro mo sü no thü da do le. Süsübi no faction, ndo ri po ba. Nra ce 24 ba. 2023 ce tsü 24. 2024 ce mücün shorü. Mo nzisa 2025 ce tsü 32 faction pata küdi. Di pula da rüka kümüho. Extortion. Süsüvo mi mha mi zhü küsü küdi. Ile, rüho küdi. Bank rüho küdi. Süko sü trauma ma de. Ndor hari Manipur le mi rüka la mücün shorü kütsü bü uzi mi pü bail sü chode le celebo kümüle mi küsü bü ta de. Corruption. Di pula da, süce rüka kümüho. Bribery, di pula da thüso yi küdi, süce rüka kümüho. Di pula clean election ba mo süda uko ndoko po le, election la thüma müdo ko rüza ba. Süce rüka uzho kümülü ri da. Muho mü nü küda. Crore ta küna, mi pü candidate pü crore ta küna pü no election thiva küta, süsü kütulu me. U küshe ce zo, ta süleri pü thiva ve, süsübi küde. Süsa di pula two lane road ko hi issue bata. Di pula tsü CPO mo mha lio hio organization, mori committee kütete no küpüzü ta. Leadership crisis mo, süce rüka, culture küsü, süsübi no, compensation ngo küzü ko ngo müta mütisi, ngo küzü ko ngo ri thüma ho zütho müta mütisi, mori tali u dolü kütami uzho müta mütisi, trütami nyi kütri ba mütisi, she mole, vele rüka la zo, süla money is the root cause of all evil. Lovers of money is the worst culture of the day. Ma küsü thobe, boastful. Utho unhü po küdi, kümüsü küdi. Leadership crisis. Thazü utrünye tata küdado. Chin savari inchi shimo mo, ache ve ba ba di ma mo, si o se. Tho vo mi ka da ga di cheri, i thi shimo ve, in di gu che thi da, u che ka ve mi tro ba ve, si o se. E siri mi shi ve, mi u ngo de, mi vo u ka da so se. Tha no, tata küdado di sa, mo chi mo ra po ta de, lobbying, süsübi yo. Self interest, süsübi yo. Ayo pu si de, si yo, rüka pu chi yo. Mi hi sü yo. Sida küdi, boastful. Süsü culture küsü pü, proud, kümo ko küdi, uthi rünu she kümo. Thüma uthi kürünu küdi tsama ma da zü. Mo it will become rarer. Rare da do, more rare da do. Thüma uthi kürünu küdi tsa phi ta do. Abusive, abusive. Look at the social media. Thüma zü küsü. Dibi pori po sü. Sübi küdi. Khori küda. Süce sü ngo ma. Tino, süko sü thale che küdi. Süsü püsü no uthüvü thi küda. Ma kü ti küdi mütü püsü no